Apokalips, chapit 3. Mésaj pou légliz Sad. Mi sa i ka di, moun-la ki ni lé sèt Lèspri Bondié a èk lé sèt zétwal-la: Mwen sav tou sa ou ka fè. Tout sé moun-la konprann kè ou vivan, mé ou mò. Ranjé zafè'w, épi pran fòs pou afèmi rèstan lavi a ki rété'w la, paskè mwen ka twouvé kè ou pa ka maché dwèt douvan Bondié mwen an. Sonjé byen manniè ou risivrè pawòl-la é koumanniè ou tann li. Véyé kò'w épi chanjé lavi'w. Si ou pa ka maché dwèt, mwen ké tonbé anlè'w kon an volè, é ou pé ké wè a ki lè mwen ka rivé anlè'w. Men kanmenm, ou ni yonndé moun an vil Sad la ki pa sali lenj yo. Yo ké maché épi mwen, abiyé tout an blan, paskè yo mérité sa. Moun-la ki ké goumé pou genyen batay-la, ké mété an lenj blan anlè'y. Mwen pé ké janmen tiré non'y adan liv lavi a. É douvan Papa mwen é tout sé zanj-la, mwen ké déklaré kè i sé moun mwen. Kè tout moun ki ni zòrèy pou tann, tann sa Lèspri Bondié ka di sé légliz-la.